Ka kurim jong u Richard Marak ka la kyntait ïa ka jingkynnoh jong ki pulit ba u kurim jong ka u don kti ha ka huri hura ha Mini Secretariat ha ka miet jong ka 24 tarik u Naitung. Kane ka longkmie ka la kam ba u kurim jong ka u don ha ïing ha sem ha katei ka sngi. Namar ma ka ruh ka dang shu mih ha katei ka sngi na hospital. Ka la leit sha hospital ha ka sngi Thohdieng bad ka la shah puid ha ka sngi Saitjaiñ. Ha ka sngi Nyngkong ka la mih na hospital bad u kurim jong ka u don baroh shi sngi shi miet ha la ïing. Ka la ong ruh ki don ki briew kiba sakhi ïa kane ka jingdon jong u kurim jong ka ha ïing. Katba na ka liang jong ki pulit ki la kynnoh bad pharep ba u Richard u don ha Mini Secretariat ha katei ka miet bad u sam pisa ïa ki briew kiba don kti ha ki kam kawang maw bad thang kali. Ka kurim jong u Richard ka la pynrem jur ïa ka jingpharep bad jingwan kem jong ki pulit ïa u kurim jong ka kiba la patom ïa u na ryndang sopti khlem da jubab ïa ki jingkylli bad jingwad jingtip jong u halor kiei ki kyndon aiñ ba ki la wan kem ïa u. Ka kurim jong une u rangbah ka la kynnoh ba ki pulit ki la talasi ïa ka ïing ka sem bad ki la khura ïa ki mar ki mata shwa ban rah ïa u sha police station. Lokapchi chipchilaka. Nak tu somoiko tik bajioni bisako lokapchi rim·a. Warrant dongpajachim. Unoba angko mamingkoba on·ja. Aro chingade hospitalosa dongachim. Mijasa chingade angni Monday-ni also operation ka·ako release ka·ani sa dojol dongna. Indiba iade bilongen vindictive ong·a, ia political move ong·a iade. Una kenaba kenja, aro SP-ni dakenggipa kam, an·chingni chief minister-ni dakenggipa kam, uno mesoke Iade party-ni organize ka·gipa program ong·ja. Aro iano party-ni banner-rangba ong·ja. Uni gimin iako party china jangan dongkachoja. Aro chinga iako instigate ka·gipaba ong·ja. Chinga protest ka·e nikjok, organize ka·e nikjok, hunger strike ka·e nikjok. Maming satu chingna dongpan han japori ja. Acha. Tak angko lokapo dari ko supaya. Aro una. SP, SP-ni kata ian donga. नेतागिरी कर रहा है, उसको लॉकअप में डाल दो। ये बात बताओ। Richard-ko mai manchani gimin rim·ahachim, ikode anga name tale agana man·jawa. Mijalo ong·anggimin obosta an·chingni A·chik dolni protest ka·enggipani bidingo, jean ia winter capital aro backlog-ni bidingo ong·engachim, uano obosta ong·gipani bidingo biko rim·bahama. Ma uano bak dongpaani potchipe, potrae rim·bama, ma dingtang issue-rang dongama, ikode anga agana man·jawa. Maina chingna da·ona dipetba Richard-ko, chingko grongna on·kuja. 2 bajimang dakarangoni biko rim·baha, rim·baemingnade lokapo chipe donenga. Dikdiksa anga biko da·sio grongaha, uno police-ko, jerangan police in charge ong·engachim, bisongo sing·achim. Unora Richard-kode officially arrest ka·kuja ine agana. Indiba donade lokap ning·o donenga. Dakemingna on·tisa adita somoirangna anga biming golpona gita man·aha. Uno bini aganani gitade, biko rim·baemingna an·chingni SP-ra line ge·sakosan agana ina, netagiri kar rahe ho, abhi lockup mein baitho. Ine mangmang aganana aro da·ona dipet maming interrogation-koba ka·kuja, investigation-ba ka·kuja, uandake chingnaba, nokni manderangnaba name taleba agankuja. Police gipinrango sing·ora, SP-sa ma·sia, SP-ni order-sa, grongnaba on·jaengana inesan aganaia. Biko chingni nokni, mabanikon, nokonikon rim·aha, ian anga mija Sukrobar salosa anga hospital angko admit ka·achim, Sonibar angko operate ka·a, lekinba Sombaro, jean obosta ong·ani sal. Ua salosa angko release-ba ka·a hospital-oni. Uandake anga sana bananiko ra·mitingoba Richard ang baksanchim, salang walang bian ang baksa donga. Ian angko sanenggipa doctor, nurse-rangba nika. Uni ja·mano uan nokchi re·bae mingna da·al. Chinga uandaken neng·take dongmitingo, baita, sak 20-30-rangni gita police gape re·bae chingni compound gimikko gherao ka·a. Saoba criminal ba saoba terrorist-rang gitasa biko gherao ka·e mingnade bini direct chingni room-chi nape mingna biko re·na agana thanachi. Uno sing·telaigipa question mo, maina rimangenga, maini gimin ine biaba sing·a aro arrest warrant dongama ba maiba inquiry ka·na warrant dongama ine sing·a, uno dongja, on·na man·ja. Uno biaba sing·ade sing·a, sing·oara aganchakgija, biko chola longpen mangmangko bon·e name ganna on·gija, collar rim·e saldake rimba, uni ja·manode ian maming talbate u·idapatanikoba on·ja, maina rim·a, maini bidingo, mijal ong·ani obostao potrakengama, ma maiba dingtang issues dongama, mamingkoba chingna u·iatja da·o dipete. Aro anga agandapatkuna sikenga. Mijalni ong·gipa obosta ian A·chik dolrangni demand ka·enggipa Winter Capital aro backlog. Iani bidingode maming dakeba party ba maiba baseani ong·ja. Maina iade jatni dakgrikanisa. Ianode an·ching party jeba ong·china. Angni party, anga sana chakenga, na·a sana chakenga. Iade darangni baseani ong·ja. Maina iade an·chingni A·chikna jatna dakenggipa kam ong·ani gimin. Inode jeba bakko ra·na man·a. Aro angni ma·siani gitade Richard-ba saksa leader ong·oba darangkoba re·ange indike dakbo ba bak ra·paibo ine darangkoba force ka·aba, joborjos dakade dongjachim. Media-o maiko circulate ka·enga, maini gimin dike ka·enga, bisong banoniko ia koborrangko man·enga. Ikode angade ma·sija, maina chingnade da·o dipete maming dakgipa chong·mot kattakode agana dongja, police department-nide. Bisong chingmingde ku·saba, rongsaba, da·o dipete maming dakgipa kattakoba agangrikkuja, maina ra·baahachim ine sing·a mangmangkon aganchakkuja. Indiba media-ni manderangna dingtang mancha bisong interview-rangko on·engama ba aganchakanirangko dakengama, iarangkode angade ma·sija. Indiba angni nikani gitade Richard-kode anga ikode rakken agana man·aia. Ia maming dakeba ian dakao bak ra·a dongja. Iade jatna a·songna apsan ong·e milie ka·gipa kamsa ong·ani gimin. Angni nikani gitade, ianode maming dikeba TMC party-ni ba BJP party-ni dingtang mancha bak ra·aha, golmal ka·dilaha inede agana man·jawakon. Maina an·ching ia A·chik gimikan ku·cholsan ong·e, ku·monge, iakode kam ka·engani gimin. Aro agangenchimode an·ching pu·onani salode, vote on·ani salode, an·ching sakantian vote on·na re·a mo. Uno party-na kam ka·gipasan ong·ja. Sakantian vote-ko on·a. Uakode an·ching na·a BJP-na on·ode na·a BJP-ni mande ong·a ine agana man·ja. Anga TMC-na on·ode ba na·a badiaba party-na vote on·aha ong·ode na·ara ua party-ni mande ong·a ine nang·ko agana man·ja. Uni gimin angni chanchiani gitade ia party-ni bimingko ra·e dakakode angade an·tangde ong·e nikja, maina inode A·chik sakantian bakko ra·na man·a. Bebe gita party-na kam ka·genchim ong·oba, A·chik saksa ong·e mingna, A·chikni bi·anina bakko ra·panade man·aia mo. Talbate agangenchim ong·a ong·ode, party-ni gita officially appoint ka·a man·jaskalde, party-ni mande inede, dingtang mancha mandekode agana man·ja. Maina gimikan, an·chingni Indian Constitution-ni law-o pangchake, gimikan pu·onnade man·aia mo, an·tangtangni namnikbatgipa candidate-na, an·tangtangni namnikbatgipa party-na. Uni gimin ia je bi·sarangkon, je chadamberangkon mijalo ong·a obostao pangchake rim·ahachim. Iarangko party basee, dol dakate donanikode anga an·tangde ong·e nikja. Maina iade bisongni skasa bisong uchi re·angaha, bakko ra·aha, mai obostao ga·ake indake ong·na nangaha. Haida bisong badiaba party-na dingtang mancha chakgipa ong·engnaba donga, ba ong·jaengnaba donga. Angade indiba bisongko dingtang mancha party-ni bimungko ra·gate, indake maeke basee donakode anga an·tangde krae nikja.